السلام علیکم فرینڈز، تے کی حال اے سب دوستاں دا؟ جس طرح کہ دوستاں نوں پتہ ہونا جناب، پچھلے دن اسیں اک ویڈیو لائی سیگی پٹ بل فیمیل دی جناب، تے راجا انصر بھائی نے منڈی بہاؤالدین توں، ایہناں دا کلب ہیگا جی مونگ ہنٹنگ کلب، تے اج ایہناں دے کول جا رہے آں جناب۔ اک تے فیمیل چھڈ کے آواں گے، دوسرا تہانوں اج ہنٹنگ کلب دی ویڈیو دکھاواں گے، ایہناں دے جیہڑا شکار کردے نیں جناب، شکار دا پورا گروپ آ۔ تے سب توں وڈی گل ایہہ ہے کہ جناب اج مونسٹر نال ملاقات ہوئے گی، کیونکہ انصر بھائی نے مونسٹر لیا سیگا۔ تے اک ہور انصر بھائی واسطے خوشی دی گل ایہہ آ کہ فیمیل ہیٹ تے آئی ہوئی آ، بلڈ کر رہی آ اج۔ ہن میں ویکھی اوہناں نوں، مینوں بھائی نے پہلاں دسیا، کہندا لگدا کتی ہیٹ تے آ۔ تے بہرحال ایہہ کہ میں اپنا اج چیک کیتی صبح، کل دیہاڑی رات ہو گئی، ٹائم نئیں لگا، ہنیرا سیگا۔ ہن صبح چیک کیتی سیگی تے فیمیل جیہڑی آ، ایہہ پٹ بل جیہڑی آ، ہیٹ تے آئی ہوئی آ تے جا رہی آ جی راجا انصر بھائی دے کول۔ اوہناں دے اللہ کرے شوق دے وچ اضافہ کرے تے اچھے بچے دیوے اوہناں کول جا کے۔ اوہناں نے مونسٹر نال ایہدے بچے لینے آ۔ مونسٹر جیہڑا میرے کول سیگا ولایتی گلٹیر، تہانوں انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو چ اوہناں وی ملاواں گے جا کے۔ دیکھدے آں کی ری ایکشن دیندا مونسٹر مینوں ویکھ کے، آیا کہ اوہدی کوئی دل لگی ہوندی اے کہ نئیں ہوندی۔ وقاص بھائی، لے آؤ تسیں۔ ایہہ رسی رکھ لو وچ، ہاں، رسا لیاؤ ایہدے آلا۔ تے ایہہ جی اپنا جا رہے آں، اللہ خیر کرے، منڈی بہاؤالدین کتی چھڈن واسطے۔ تے تہانوں چیک کرونا واں، فیمیل ہیٹ تے وی آ، بلیڈنگ وی کر رہی آ۔ تے نالے تہانوں دس رہیا سی جس طرح کہ مونسٹر نال اج ملاقات ہوئے گی اپنی جناب، تے دیکھدے آں کی ری ایکشن دیندا مونسٹر، مینوں پچھاندا کہ نئیں پچھاندا۔ آخر اک سال میرے کول رہیا وا، کہ مینوں وی پینا شروع کر دیندا۔ سارا کجھ اوتھے جا کے تہانوں چیک کراواں گے۔ بڑی خوشی اے، انشاءاللہ جا کے اوہدی ویڈیو بناواں گے تے دوستاں نوں شیئر وی کراں گے تہاڈے نال۔ اس وقت تک تسیں فیمیل چیک کرو تے اسیں ایہنوں فیر لدیے تے نکلیے فیر۔ تے جیہڑے کوئی چینل تے دوست نویں نیں، اوہ سبسکرائب کر دیو، بیل آئیکن نوں پریس کر دیو تاکہ نیکسٹ وی لاگ آسانی نال تہاڈے تک پہنچ سکن۔ جی دوستو، تے ایہہ فیمیل جے، ٹھیک اے، پٹ بل، ایہہ تہاڈی پچھلے دن لائی سی 9 مہینے دی، تقریباً 9.5 مہینے دی ہو گئی آ اور ایہہ پہلی ہیٹ تے آئی آ۔ صحت مند آ فیمیل، کراس وی کران گے تے انشاءاللہ بچے دے گی تے اچھے بچے دے گی۔ ہن ایہنوں میں کہیا ذرا تھوڑا جیہا تور پھیر لئیے تاکہ سٹینڈ سٹونڈ لا لوے تے فیر ایہنوں رکھدے آں گڈی دے وچ۔ تے گڈی چ ایتھے جنگلا شنگلا پہلے ریڈی آ، کیونکہ جدوں بندہ کلا جاندا نا، فیر ایداں جانور، خاص کر کے پٹ بل ہو گیا، گلٹیر، ایہہ تے ویسے سیٹاں تے بٹھانا ای بڑی بیوقوفی آ۔ ایہناں سیٹاں سوٹاں پاڑ دینیاں ایہناں نے۔ تے بس سٹینڈ لا لوے، ریلیکس ہو جائے تھوڑی جیہی، تے فیر نکلدے آں تاکہ ایہدا وی سفر سوکھا رہوے تے ساڈا وی۔ او لالا، چھیتی کر، لا سٹینڈ، گرمی دیکھ کنی آ۔ صبح دا بڑا اچھا موسم سیگا، بہرحال ہن دھپ نکلی، گھنٹہ کو ہو گیا جے۔ 7 وجے توں بعد ایہہ سورج نکلیا تے نکلیا وی ٹکا کے، حالانکہ ہوا چل رہی آ۔ دیکھ سکدے او نظارے، گرینری ماشاءاللہ، ہوا چل رہی اے، فیر وی جیہڑا نا گرمی تے گرمی اے۔ اللہ پاک دی بڑی رحمت آ، انشاءاللہ تعالیٰ امید آ کہ کی پتہ اسیں شام نوں مڑیے تے فیصل آباد بارش ہوندی ہووے۔ تے ایہہ فیمیل ہے جی جیہڑی اسیں اج دین جا رہے آں، تے کوشش تے ساڈی ایہی ہوندی اے کہ اچھا شوق کروائیے۔ سب توں پہلے بھائی نے ساڈے کول مونسٹر لیا، فیر اک ایہناں نوں شکار لگا گلٹیر کتا دتا سیہہ دے شکار دا، فیر ایہناں نوں اک دوست نوں بولی بچہ لے کے دتا، تے چوتھا جانور اج اسیں ایہہ چھڈن جا رہے آں جی۔ تے چاروں جانور ایہہ راجا انصر بھائی نے لئے آ، ٹھیک اے، منڈی بہاؤالدین دے مونگ پنڈ دے رہنے آلے آ۔ تے اج اسیں وی اللہ خیر کرے مونگ پنڈ جا رہے آں۔ گڈی چ بہہ کے میں ویڈیو اپلوڈ کر دینی آ۔ اج 17 تریک آ تے 17 تریک نوں اسیں جا رہے آں جناب، تے اج ای انشاءاللہ میں ویڈیو اپلوڈ کر دینی آ۔ تے جے کوئی دوست منڈی بہاؤالدین دے ہون، اس کو ملنا سانوں چاہندے ہون، تے جناب اج مونگ پنڈ پہنچ جاؤ، ٹھیک اے، تہانوں ایڈوانس ای خبر دے رہے آں۔ تے انشاءاللہ تعالیٰ چند گھنٹیاں دی مسافت دے بعد اسیں انشاءاللہ منڈی بہاؤالدین ہوواں گے۔ تے کمنٹس کر کے دسیو اج دی ویڈیو کیسی لگی اے، فیمیل کیسی اے جناب۔ تے نیکسٹ جدوں اوتھے پہنچاں گے تے مونسٹر دے نال ای تہانوں ایہدی ویڈیو چیک کراواں گے، کہ ایہناں دا جوڑا کیسا، وی کمنٹ کر کے دسیو۔ فیر اپنے ویر ارسلان نوں اجازت دیو، چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن نوں پریس کر لو تاکہ نویں ویڈیو تہاڈے تک آسانی نال پہنچدیاں رہن تے تسیں ساڈے نال جڑے رہو۔ فیر اللہ حافظ۔